Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá muqlàng móng góng mvlúnshì we vshø̀mpv̀n wa we mvshǿl svng dvdvmlv́m wàì. Darì Israelrì Ejip móng kèní Kanan móng svng loke shølshú vgo pè Moshi nø Kanan móng svng góng mvlún yà ngò. Wervt muqlàng móng svng góng mvlúnshì we vshø̀mpv̀n svng yv̀nglv́m wàí. Tiq cv̀mré dø mvwáshì rì vnvm vchvng rìé, muqlàng móng góng lúnlv́m nø cv̀mrécè dø wáshì ràe. Màtí 18 tut vshø̀m ciq taq, ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nàwv́ngshì ránøng nø cv̀mrécè dø mèí lóngnøng kvtkèní nø muqlàng móngdàn svng nø kadø ínìgø góng mèlúnnøng wae. Yesuí shèngøt nì we kà íe. Muqlàng móngdàn svng góng lúnlv́m rvcv́ngcè lvpat taq shvngōshì we, hángshì we, map nøt vl we, nøt vsor we, rvgaq tø̀mpv̀n rì svng shvrúng we, vsvng mvrà mvsøngāò we nvng vsvng kaq mvwv́mshì we nøt rì shaqré rì taq v̄le. Cv̀mré rì taq yadø í we pv̀n rì màvl. Cv̀mré rì taq dvpéshì we vyà we nvng vsvng yùm we wa mvshàò. Cv̀mré mvlim nø kapà mòyà gø í gø vkàò we màvl. Mùng we, shèr we, cv̀mré nìla íe. Í we vsvk te long kvt nø vlínge. Cv̀mré nìla nø ngǿ nø ngǿ nìgø tiqlv̄ngcè wa, vhø̄shì nìgø tiqlv̄ngcè wa, shv̀mná rí nìgø tiqlv̄ngcè wa íe. Vsvng kaq shvngōshì we, mvwv́mshì we màvl rvt mv́ngshèr nø døngman we cv̀mré lvpat íe. Wervt Yesu nø muqlàng móngdàn gònglv́m gǿ vrv̀m rvgaq tø̀mpv̀n rì kaq nøt vdǿnshì we v́l mvdaq wae. Cv̀mré cèrì dø nøt mvcø̀n í ràe. Rvgaq tø̀m taq èdòngnøng nìnø muqlàng taq gø vdóngshaq íe wae. Rvgaq tø̀m taq shèlàngnøng nìnø muqlàng taq gø shvlangshaq íe, shvlànglv́m íe wae. Màtí 18 tut 18 ciq taq vsvng nø vsvk te daq kvt shv̀mná dvshàshà ríe. Map nøt té v̄le, nøt vdǿnshì lòng gø té tèe. Wedø í nø shaqré nø nøt angpv̀npv̀n vl rvt nøt vlishìe. Wervt cv̀mré cè dø wáshì ràe wa Yesuí dètúì we íe. Wervt Yesuí cv̀mré rì svng mènàgám nøng ngà yv́ng laq di ra muqlàng móng nø yadø í rì dvpvt lè íe wae. Màtí 19 tut 14. Wervt nø muqlàng móng góng mvlúnshì we nø cv̀mré cè dø mvwáshì we vsvng íe. Vní laqyà shvlá, bv̀nlì shvlá, Farisirì mvdv̀m døngman rà we. Màtí pungwà tut 20 ciq taq, ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø dvrá svrarì nvng Farisirì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvtkèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn góng mèlúnnøng wae. Yesuí shèngøt nì we kà tiq lòng íe. Muqlàng móngdàn gònglv́m rìò lvpat svng dètúì we íe. Yazàng taq boqrì, digvri rì, yatúrì vdá ràe mvwà. Noqngø̀m vtóng rì taq cv́n dvzaqshì gǿ nø tǿngtǿng wa í daqe. Vlíng nø nøt nìm nøt køncè í daqe. Kàgvp anglí bàn Farisirì nvng dvrá svrarì nø dvrá tiqcé dang cv́n dvzaqshì nø tiqnár taq vní ni màv́m vnatshì, tiqni vshø̀m baq vjú røtshìe. Vnvm vchv́ng rìé, Yesuí nø kv́m vsvng rì kaq muqlàng móngdàn góng lún høq shø̀le, muqlàng móng góng lún mvlún nø vdèò lvpat taq cv́n dvdøngshì lòng kaq vnvnge. Wervt Yesu bàn taq Farisirì nvng Sadusirì dvrá svrarì nø Yesuí tiq kv́ncè gø vmat mvzí yà ngò. Dvtan 10 tut 12 ciq kèní 13 ciq taq vl dø vdè lvpat taq shvla we bv̀nlì wàlv́m vchaknge. Vdèò shvla we bv̀nlì svdvt cv́n dvdøngshì we laqyà shvlá rvt wa muqlàng móng góng gònglv́m í daqe. Vdèò bv̀nlì gvray mv́rdv̀ng taq shvlálv́m lòng vchaknge. Wedø í kvt wa Farisirì nvng dvrá svrarì mvdv̀m døngman we í longe. Vshø̀m tì nvng pvlàcè taq shøqshì we vnvm vchvngrìé, muqlàng móngdàn góng lúnlv́m nø tì nvng pvlàcè taq angshv́r shøqshì lòng íe. Yohan vshø̀m tut vshø̀m ciq kèní pungwàciq taq Yesuí vtà ngò nø ngàí kàdøng vlvtnøng kagǿ gø angshv́r tiqkvt màgv́lshaq nø gvray móngdàn yv́ng mvlúnshì a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí kàdøng vlvtnøng tì nvng pvlàcèí màgv́lshaq svng kagǿ ínìgø gvray móngdàn svng góng mvlúnshì. Vnvm vchvngrìé, Yuda rìò svra í we Nikodimù svng Yesuí shvngøt dvtúò we kà íe. Yazàng taq Nikodimùí nø shagóng taq angmèí cv̀mré shøqò lòng svng wa pí ngòe. Tì wa we nø gvray mòngkà svng wae, kà shvbóng íe. Tìí nø vsvng shagóng kaq dvshèr we, gwit dvgwit we, góng svng dvshèrshì we, màshvla we dvtiqrì svng dvshèr lú nò we íe. Yohan vshø̀m tut tuqciq taq shagóngí gà lò we nø shagóng íe. Pvlàcèí gà lò we nø pvlàcè íe. Shvri kàrurì taq nv̀mlat vsvng nø rvgaq kèní í rvt, rvgaq í nø mèpvng gǿ nø muqlàng kèní í rvt angkàng pè íe wae. Wervt Yesu vbø̀ng taq tì løpshì weí shagóng cv̀ngli góng taq túnshì we mø̀í dø shànshér pvlàcè vdòng taq vdèò lvpat svng angshv́r shøqshì ràe. Pvlàcè góng wa muqlàng móngdàn góng lúnshìe wae. Vrá nø Màti shvngøt tut 21 ciq taq muqlàng taqlap taq vl we vpè gvray nøt cv̀n gǿ wa muqlàng móngdàn góng lúnshìe wae. Yesuí dètúì we shèngøt nì we íe. Gvray nøt wa we nø tiq Timoti vní tut vbìciq taq wa dø vsvng shvngbeí døng lòng tvrà shá lúnlv́m lòng íe wae. Muqlàng móng vpè nøt cv̀n gǿ wa muqlàng móng góng lúnlv́m íe. Wervt vnvm vchvngrìé, tiq cv̀mré cè dø mèwáshì kvt nø muqlàng móng góng mvlúnshì. Vní laqyà shvlá, bv̀nlì shvlá, mø̀íni Parisirì mvdv̀m mèdøngman kvt nø muqlàng móng tuq mvlúnshì. Vshø̀m tì nvng pvlàcè taq angshv́r màshøqshìshaq nø muqlàng móng tuq mvlúnshì. Wervt nøngmaq shvngbe nø muqlàng móng góng lún we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m washà shvngbeí gvray mòngzø̀l we jejú leq lúnnøng pà mvrà.